Bansawt fapa Zalian ṭhen 26nak. Zingkhat cu thaithawh ei hlanah Zalian cun an khualalpa an leng ding cun an inn ihsi cun a pok suak. Bualhmun khualai a feh rero lai caan ah tla cun tualrawn ah pacang le a fa ti theih theih hrekkhat pawl a rak lekkerh ko tla cu a hmu. Mi hrekkhat tla cun an hnathei ahcun, "Ka pa," ti i an pa le an auh ruangro pawl tla cu a thei. Innsang hrekkhat tla cu fale thawn an rak lek i an tual ah tla cun vok ar rawl tla cu an rak pe i cuticun nauhak hrekkhat in ar fate tla cu keih an va tum i arpi hrekkhat tla cun an rak sirh zik i an rak dawi i, "Ka pa," ti i an pa leilam pan i an tlan ti vek tla cu a hon hmu so phah vivo. Zalian i thinlung khuaruahnak ah hin thil dang zianghman a um thei lo. A pa Bansawt in a dampi lai caan, a pa thawn an duhdawt awk zia le pakhat le pakhat thinlung pawh awtakte i tikcu caan an hman ṭheu lai caan siseh, a caan neta lamah a nau Hringngur le a naupate Tawkthang tla in a pa an duhdawt zia le an ngai i an hnauh thei zia pawl tla cu Zalian i ruahnak ah tla cun a rung thleng cup zo. A mitthlam ahcun a pa i hmel cu a hmu i cuti vekin sungkim te i an len lai caan tla cu Zalian hin a ngai duahdo a si bik mai. A feh so vivo i kar lo te ah Bualhmun khualalpa Rotinmang i inn cu a hong thleng. An sangka ihsi cun innsung i luh tla cu a von dil. Hi lai caan ah hin Rotinmang le a khawnbawl upa pali nga lai tla cu an rak umkhawm vualvi i an lak i upa hrekkhat tla cu an mawng seng thlang nawn ti tla cu an hmel zo in theih a theih mai. Rotinmang cun Zalian i hmel a hmuh tikah cun thil dang zianghman a thei suak thei lo. A pa Bansawt rori a thei suak ve ṭheu. Zalian hin a pa a zon zet. A ṭongkam lawng va si loin a cangvei a hoi her hrimhrim khalah hin a hmui le a hmel khalah va siseh, a pa a zon ngaingai. A rinsan em em mi le Bualhmun khuaruntu Bansawt ti i a rak kawh i a rak porh a rak lawm ṭheu mi Bansawt i fapa Zalian a hmuh tikah cun ṭongkha ṭong lohli thiam lo cun a rak thlir duahdo. A von thing aw har i Rotinmang cun, "E Zalian, ziang ti thu saw atu vek zing suah khel i lal inn lam lam i na hon ra lut aw, ra lut aw," ti ah tla cun aw ka zangkhai i zet le mithmai pan siam si te cun a rak bia. A tlang upa hrekkhat pawl tla cun an rak zoh duh nasa. Bansawt i fapa Zalian hi a ruangrai ṭha te i rak hmu hrih lotu upa hrekkhat pawl tla cun, "E, Zalian hi hi vek milai si maw a rak si?" tiah pakhat le pakhat tla cu ti thet tho tein an bia aw i an rak thlir duh zet. Rotinmang khal cun, "A ziang thu le lam saw kan inn i na hon san cu," ti ahcun tlangnel um zet cun Zalian cu a rak bia. Zalian khal cun an inn i a hong fehnak san bik thu tla cu hitihin a von sim thok. Khuangtum khua pawl nehzawt i an dung kan thlun ṭum ah khan mi pakhat nunnak cu ka rak zuah. Cupa cu amah fehsan ding i dung ka her hnu ah cupa cun in run ko kir sal i, Khuangtum khualalpa Hrangling hin tuiṭum ah Rotinmang i fanu Hleitlem tla hi nungdam i an khua an hruai thleng thei lo a si ahcun, a kiangkap i ram neitu hrekkhat pawl, Sukte siseh, Kamhau pawl siseh, sawmkhawm tahratin Rotinmang le a unau pawl i lalnak lalram hi do a tum thu in sim i, tiah tla cun Zalian cun thu a von thok. Cutivek thu rak theitu Rotinmang le a khawnbawl upa pawl cu an met a hruk hro i an mang khal a bang zet. Zalian cun a thu cu a von pe i, "Lalpa, hi thu hi caan reipi ka rak pai i, nan mi theihthiamnak khal ka lo dil duh. Ka pa i in fehsannak, in thihsannak hi ka tuar i, thuruah mu le mal khal nei thei lo i ka um i ka khuasak i ruang khalah a si cem. Asinain hiti vek ringring i dom kul nawn ding ka si lo. Mipa fa ka si i ka pa khal in a dam lai i i cah tam bik mi cu hi Bualhmun khua le kan miphun hrangah hin ṭhathnemnak nei, midang hrang i mi thluasuah va si thei ding i in cahnak thu thawn pehpar in, hi thu hi hnuthlurh tlak ah nan ngai maw ti lawngte cu nanmah le nan thu sisehla, ka thu theihmi cu cuvek a si, tiah tla cun Za Lian cun an khualalpa Rotinmang i hnenah cun a thu theihmi tla cu a von sim. Cutikah Rotinmang cu a thin a heng zet ti theih theih cun hmakhatte ah a mithmai a hung thleng aw ci a sen hiamhiam. Rotinmang cun a von ṭakṭak fukfo i, Khuangtum lalpa Hrangling, rak ngai hnik law. Na khuami pawl in kan khua Bualhmun ram hi ka siannak tel lo i an pal a si ahcun zawi lu khal ka la thlang ding. Na pi na pu san ihsi in kan thlahtu sungkhat u le nau nai vaite kan si i, sa kan kah caan khalah va siseh, kan pi kan pu san ihsi in a rimnamte tal tiah sa rak hleh aw ṭheu kan si. Na duhham lutuk i ruangah hin a kei Rotinmang rori hi tluk i mi na hon er i mi na hon do ngam hi cu rak ngai hnik law tiah ṭongkha ṭong peh thei lo cun leisin bih cun a kun ngur ngi lawk. Tawkfang cun a von thing aw har i Rotinmang cun a khawnbawl upa pawl cu a hon zoh i, ka rinsan zetmi ka upa pawl, hi thu hi ziangtin nan ruat? Tiah tla cun thu a von sut i, hi thu thawn pehpar hin kan ngui cuahco men te hin kan hrangah thil ṭha lo sawt a thleng pang kei maw? Thil thungai thu le Khuangtum khualalpa Hrangling i tumtahnak thuthup ngaingai tla a rak si ahcun nuam naite i kan ngai liam men ding cu a si ka zum lo. Nan ruahdan tete ran thawhkhawm vial vo hnik uh law, tiah tla cun Rotinmang cun a khawnbawl upa pawl cu zoh phah cun an aw aan ta cu a rak ngai khuau khi. A upa lak i pakhat Khual Hnin tla cun, Lalpa, ziang maw titi in hi thu hi Hrangling hin a pitlin a si ahcun sukte pawl le khon mipum an tam, kamhau pawl le khon an ral a ṭha i anmah le khon ral do an thiam fawn si. Hi te pathum an von komkhawm awk ahcun kannih Bualhmun hrangah tla cun ralpi taktak a si ding. Cui ruangah kan ngui men hi a ṭhat ka zum lo. A zamrang thei bik i lai kan rel ve hi a ṭul ding, tiah tla cun a ruahnak neihmi sunte tla cu Lalpa Rotinmang i hnenah tla cun a von phuang suak ve. Cu lawng hman va si loin a upa lak i a rinsan em emmi Kap Hmung tla cun, E, hiti a si ahcun zamrang thei bik in, Lalpa, na suahpi na unau dang, na ulau pawl i lalnak hmun le ram khalah hin palai thlah a ṭul ding. Cuti a si lo ahcun kanmah khuakhat lawng i rak do ding ci khal an si lo ding. Cu lawng a si lo, kan khua i raldo thei cin pawl hmuahhmuah khal hi an serhriam awk a ṭhat ka zum. Kan khuamipi pawl hrimhrim a ram tawi ding siseh, khualhla tlawng ding an um a va si khal le khon theihpi aw fekfek sehla, cuti vek i tu i si ke kan kar lo ahcun kan khua Bualhmun hin kan tuar le tuk pang ding, tiah tla cun a ruahdan tla cu Kap Hmung tla cun a ron phut suak ve i, upa dang hrekkhat pakhat tla cun, cuti vek i thil kan ti ah teh kan khuamipi, Bualhmun khuamipi nu le pa nauhak pawl hrimhrim hi thinhar mangbang le ningṭi in kan ret sawt riangri pang kei maw, tiah tla cun a thinphan thu tla cu a von rel ve. Rotinmang khal cun, tu hi ningṭi kan thiam a ṭul, ralrin khal kan thiam a ṭul, kan nunnak hi a man a khung zet, kan ngahsal theimi a si lo. Cui ruangah ningṭih a ṭul caan ahcun kan ning a ṭih a ṭul a si. Cui ruangah ziang tin le lam si ding, tiah tla cun thu an von rel khawm i, Rotinmang tla cun khatlam sir i rak to ve tlangaupa hnenah tla cun, ziang a va si khal len, Ceu Mang tla va ko awla, kan val u Tin Lal khal va ko aw. Hi thu hi zamrang theipi tawp ih kan tawlrel lo ahcun kan hrangah khua kan tlai pang ding, tiah tla cun zamrang theipi tawp cun tlangaupa khal cu a pok cih. Hmakhatte ah Lalpa ih kawh fialmi tifam cu Ceu Mang le Tin Lal khal cu an ra thleng ve cih ih cuticun an thu le hla cu an von ceibuai. A net ahcun Rotin Mang cun, "Ka u le ka nau pawl ih lalnak khuatin ah hin palai kan thlah ding. A hleice in ka upa ih lalnak hmun khuitawk hmun a va si khal le khawn kan thu le kan hla hi a hmaisa bik ah kan than aw ding ih ralrinnak rak nei fingfing dingin," tiah tla cun Rotin Mang tla cun thu tla cu a von ruat ih a ruahnak neihmi pawl tete tla cu a tlang upa pawl thawn thukhat hnu thukhat an rel khawm vivo. Rotin Mang cun, "Ka u Raltin Kham ih lalnak Lungpho ah hin a cang thei a si len, Zalian, nangmah rori hi va feh awla ka duh," tiah tla cun a net lamah tla cun Zalian a beisei thu tla cu a ron phut suak. Zalian khal hin a thinlung thup tein Lungpho lam feh hi a rak tum, ziang ruangah ti le khawn a pa ih umnak a si ih ruangah a si. Zalian khal cun, "E, Lalpa, si tuk e, nangmah in feh aw in tinak hmun ih fehtu ding si maw ka si? Ka nu tla ka rak ruah, ka rak rawn ding ih," ti tete tla cun Zalian tla cun Lalpa ih beiseinak tla cu a rak sawn. Cutikah tlang upa hrekkhat pawl tla cun an rel ih Ceu Mang hnen khalah va siseh, val upa Tin Lal hnen khalah Tin Lal tla cun an khualuhnak khaan umsun khaan pakhat ah tla cun thaisun ihsi in ralkilnak buk sak dingin le a rem cang cang ih ralkil ih umkhawm ding tla cun timtuahnak nei lohli ding cun thu an cah ta. Cuvekin an khua ih an pasalṭha neihsun Ceu Mang hnen khalah tla cun an khua ih tlangval raldo thei cin pawl hmuahhmuah tla cu tu ihsi ih timtuahnak nei dingin le tuaihriam aw thar sal ding tla cun amah ih rak hoha ding tla cun thu an tan ta. Cuvek thotho in Leisen lamah siseh, hmun dangdang ih Rotin Mang ih suahpi unau pawl ih lalnak hmun ih palai fehtu ding pawl tla cu an rel khawm. Cutikah tlaklam ih khua thum pawl hnenah tla cun Zalian cun, "Lalpa, keimah fehsuaktu ding ka si ih khuakhat lawng va si loin na unau pawl ih lalnak tlaklam ih lalnak hmun le ram ah tla cun keimah ka feh vivo ding," tiah tla cun Lungpho ihsi ih a feh theinak hmun tinkim ih feh vivo ding cun Zalian tla cun an khualalpa ih hnenah cuti vekin thu a thlen. An khualalpa Rotin Mang khal cun, "Nangmah rori na va feh ih nangmah rori ih thu na thlen ahcun ziang tlukin a rak theitu pawl hrang khalah hin di a riam ding. Cuih ruangah nangmah kan lo ring ding," ti ih an ti hnuah Zalian khal cun, "Thaisun hi timtuah awknak caan ah ka hmang ding ih cuticun tipsun ah ka poksuak tum ding," tiah tla cun Zalian cun Bualhmun khualalpa Rotin Mang ih inn tla cu a suahsan ve ta. Zalian khal cun an inn lam a pan vurvo. Inn a vong thlen tla cun thaithawh ei an rak man, an nufa zate cun thaithawh tla cu an von ei. Thaithawh ei lai ah tla cun Zalian tla cun a nu ih hnenah, "Ka nu, ka pa in fehsan hnu hi a suahpi u le nau zohman in len in ra pal thei lo, kan umnak tlang a hlat aw thawn. Keimah sawn hi an hnenah va tlawng sehla tiah tumtahnak ka rak nei ih remte na ti kei maw? Cu lawng khal si loin," tiah a zing ih an khualalpa Rotin Mang a hong len thu le a thu le hla pawl Rotin Mang in ih Lungpho khualam ih feh ding ih a beisei thu hla pawl tete cu a hon rel kai so. Cutikah cun a nu Ṭialrem khal cun, "E, Liante, si tuk kei cu nangmah tla ih na huam awkah thil ṭul tak si maw a si? Na pa le na ni le hrekkhat pawl khal in in rak vuihram tuk pang ding. Asinain nangmah lawng feh lo tein rualpi ṭhiṭhate tla nei awla ka duh," ti a ti tikah Zalian cun, "Ka nu, in ruat har ti cu ka thei. Asinain hiti vek khual hla tlawng ding cun mahte feh hi ka duh dan a si. Ziang ruangah ti len, tu kan dinhmun ahcun hmuh theih pa kan nei nawn lo ih, kawh ding pa khal kan nei nawn lo. Mi in hmuh dan le mi in ruah dan ah hin zianghman kan si nawn lo. Rualpi thawn khualtlawng sukso vak vei in pakhat khat cangin an nunnak tla rak liam pang sehla kan nun dam sung mi i thangsiat le mai rualpi run ngam lo ṭihhrut pa ah in suah thluh ding ti cu a thei fiangtu na si kha. Ziang a va si kha len, keimah tein pok sehla," tiah tla cun a ruah dan tla cu a nu hnenah cun a sim lo li. Zalian te nufa hi an pawh aw ngaingai. Nu Ṭialrem khal cun a fapa Zalian hnenah cun, "Cuti vek i khual na tlawn tum tla cu Nicer te na sim thei maw?" ti vek i a von ti tikah Zalian khal cun thil umtu dan te te tla cu a von sim. Nicer i pa tla in a zoh thei lo thu le a fanu i pasal ding khal i a duh lo thu vek te te a von phut suak i a net ah tla cun, "Ka nu, ka pa tla kha cun in dampi lai sehla. Hiti vek ṭongkam le hi vek mithmai sia tla hi kan tong lo ding nain si khawi," ti ahcun thin nau zet ti theihtheih fahran cun Nicer i thu thawn pehpar cun a nu tla cu thu a ruah. A nu Ṭialrem khal cun thu tampi a ruat ve. A pa Bansawt kha dam lai sehla cu a fapa Zalian hi hiti vek i mi i hmuhsuam nautat tla hi a tong lo ding nain tu ahcun nuhmei fa ah a cang i, a duhdawt zetmi Nicer i nu le pa rori hmanin hiti vekin an toktham ngam ti a theih tikah nu Ṭialrem tla cu a lung a zur zet. Asinain nu Ṭialrem cun nu i sinak dik tak thei fiangtu a si i ruangah a fapa Zalian hnenah cun, "Liante, na thin nau hrimhrim aw hlah. Ni khat khat ahcun na ding suak sal ding ho khaw. A hrim a hrim thu in Nicer hin nangmah lo pasal dang neih a duh hi ka zum hrimhrim lo. Nicer thawi nan duhdawt awk zia pawl tla cu na nu hin ka lo theihpi thluh a si si. Khual na tlawng vak vei ding a si tla len thin nuam tak tein um awla," tiah tla cun a fapa Zalian tla cu a thinlung sungril natnak hliamhma nasa zet tuar cing cun nu Ṭialrem cun cuticun thazaang a pe. Thaithawh an ei khawh tla cun mizan lam i an tiam aw khawm vekin an rualvah li te i thingphur i thlun aw khawm le hnel hno ding i an rak thlah awk ta vek cun Zalian khal cun phur zet cun a feh tun to i an hmuansak a rualpa Thangbawng tla cu a hon auh lul lo. Thangbawng hi a rak phur zet hen ha maw, a rak man cia iam i cuticun an feh i nidang i Hnemtawi le Nicer an rak hngah ṭheunak hmunah tla cun an rak to khiau khi. Tawkfang hnu tla cun Thangbawng tla cun a hngakhlap deuh thlang hen ha maw si ding, "Ruala, himi kan mi hngah te pahnih te hi ra suah i ra suah ti an neih si lo, pakhat khat an cang te si kei maw?" ti ahcun a rak mangbang lawk. Hrekkhat falak thingphur ding hrekkhat pawl an feh liam zut zo, a thlen i ra thlen ti ni an nei lo. Zalian hin mizan sun lam i Nicer hnen i thu a rel lo mi te te pawl siseh, a khual tlawn tum thuhla pawl tla hi thiam zet le Nicer i thanau lonak ding zawngte i a rak ruah dan ding pawl tla cu amah tein a rak ruat kerh ko i timtuahnak ṭha te a nei. Nidang i a hmuh dan ṭheu vekin lungawi hnisiam si tein duhnung zet le pitmeng fiah keuki te i Nicer in a zoh ding caan cu a hngakhlap zet. Cuti vek i a mitthlam caan ah tla cun a rualpa Thangbawng khal cu bia lo tla cun amah tein a von hniset si ṭheu. Thangbawng khal cun, "A nang hi ziang thu le ziang thu sawm maw na ruat? Mizan sun lam hi nang hi tawh tham lo dingding vek na rak tawk tham te si kei maw?" ti ahcun Thangbawng cun a rualpa Zalian tla cu a capo bet. An rualvah te cun an phur zet, asinain hi ni hi nidang vek a si lo. Tawkfang hnu ah tla cun Hnemtawi tla cu amah lawng a peikawng a thingphurnak ding te thaw tla cun a rong suk hnel hno i a mithmai rak hmutu Zalian te rualvah cun thil dik lo pakhat khat a um a si ding ti cu Hnemtawi mithmai i si cun an hmu thiam cih. Cutikah Zalian cun, "Khuiah sawn na rual Nicer teh?" ti i a suh tikah ṭong khal ṭong lo cun an rak hngahnak kiangah cun a to hlun hli. Thangbawng khal cu ṭong ngaihnak ding khal a thei lo. Hnemtawi khal cun, "Mizan sun i kan thlun aw khawm kha a zo in hen ha maw si ding, Nicer i nu le pa i hnenah an rak sim i a pa i thinheng lituk cun mizan lamah kut a rak thlak a si hmang," tiah tla cun Hnemtawi tla cun thu a von phut suak ta riai. An thu theih cu Zalian tei rualvah cu an mang a bang zet. Ziang ruangah ti le khawn Nicer hi fanu fel zet a si i a pa Hrang Kio le a nu Ngun Nei khal hin kut an rak thlak dah lo. Asinain tuiṭum hitivek thu le hla i ruangah a pa Hrang Kio hin Zalian hi a hmu in a hmu thei nawn lo. Cutivek dinhmun a si i ruangah cun Hnemtawi cun, "Keimah thawi thingphurh rori hman an siang nawn lo. Thingphur dingin ka sawm i a nu cu a um nain mizan lam a pa in kut a rak thlak thu le Zalian thawn pehpar aw nawn lo ding i a pa in a kham thu, a hrangah a pasal ding hual ciami an neih thu pawl tla a pa in thinheng vaksen in a rak sim a si hmang. Cutivek thu an theih tikah cun Zalian tla cu a thin a na ngaingai. Tuihlan liangluang ah khan hmuah Nicer i pa Hrang Kio tla khan a duh i thiam in a lamah a ṭang i a lensunte kha len bithmai pan siam site a rak hmuh ṭheu. Cuvekin Nicer nu Ngun Nei khal a si thotho. Asinain hitivek dinhmun Nicer le Zalian lak i an duhdawtnak tibuai theitu le natnak thlen theitu ding thil a rung thleng hi Zalian cu a um a nuam lo zet in a lungduh Nicer hi tuisun vek ah teh ziang tivek takin um kei maw? Ziang tlukin a thin a har ding? An rualvah lite i thingphur i hramlak i feh a cak i a hiar ding teh thawi maw? Ti vek i thu a ruat caan ah tla cun a thin a thok zet. Asinain hivek thinhengnak le thinratnak i ruangah domkun awk a tum lo. A kiangkap ah a rualpi ṭha bik tei pahnih Nicer le Hnemtawi an rak um ve thawn. Cuticun Zalian cu pacan cuh cun, "E, ziang a va si kha len, kan hrangah caan ṭha a um leh ding a si si," tiah tla cun, "Kan feh lo li kei uh," tiah tla cun thingphurnak ding lam cu an pathum te cun an pan. Mizan sun vek i an phurhnak zin thlang lamah tla cun thing an hlam thok. Hnemtawi hnenah tla cun Zalian cun, "Ziang a va si kha len," tite khan, "Thing rak hlam awla kannih rualvah hinah thil tuah ding kan nei i," a ti i, in auh ban nak hmunah tla cun Zalian cun ngeltia hrawng, ṭangphel can hrawng thing pum pahnih tla cu a sat i a rualpa Thangbawng cu pakhat a pe. Thangbawng cu a mang a bang zet. "Ziang na cang saw ka rual? Nang hi tuini hi Nicer a tel lo i na thin siat a suak hen ha maw?" tiah cun hni suamso cun a rak capo. Cutikah Zalian cun, "Ṭum khat i Hmarpa thawi nan sual awk ṭum i khativek i mi na sual a si ahcun na nungdam rei lo ding. Cui ruangah ka lo sim ding. Tuini hi hriamnam hman dan kan zir tlang ding," tiah tla cun an tawngphu tla cu an von ret i an rualvah cun ṭangphel can hrawng thing ngeltia hrawng tla cu an hum veve i Zalian tla cun, "Kha na man maw?" a ti zongah tla cun Zalian cun a laipawng zawn ahcun na tuk lo cun a von sawh dut dih i Thangbawng tla cu a rak ralring man lo. An thing tla cu nam vek cun an hmang i an vei aw hlukhlo. A caancaan ah tla cun Zalian tla cun Thangbawng i taw tla cu a von sawh dut dih ṭheu. Thangbawng len tlawm a rak la. Asinain Thangbawng i a von sawh ve le a von vei ve tikah Zalian hin a rak kham man cingcing. A net a net ah tla cun Thangbawng cu a bei a dong zet. Zalian cun, "Mi na sual tikah, hriamnam thawn mi na sual tikah na sualmi pa i cangvei dan ṭha tein na zoh ding. A hmaisa bik ahcun a cangvei dan na zoh ding i a sangtu ah lawngte a cangvei dan ihsi rak dokir sal dan lungfim te i thu na ruat a ṭul. Cuti a si lo ahcun a vei hnihnak cin hi cun na hrangah a ṭihnung um ding," tiah tla cun Zalian cun a ti i a rualpa Thangbawng hnenah cun, "Ka kaiza thapi hi satcat hlukhli dingin i ron ṭhua hnik law," tiah cun a rualpa Thangbawng tla cu a von ngiar i, Thangbawng khal cun he le hnik thei tawk a suah i, a rualpa Zalian i kaiza tha satcat hlukhli ding vek tla cun a thingtan tla cu a von vei hlukhlo nain Zalian hin a rak petek man cingcing i, a caan len a rak khir thur, a caan le khawn a rak kham thun. Zalian cun, "Ṭha tein rak zoh aw, keimah na kaiza tha satcat hlukhli dingin ka von lo tawng ding aw, kha na man maw?" a ti zongah tla cun Zalian tla cun kehlam vorhlam ah petek phah in Thangbawng tla cu a von tawng. Thangbawng khal cu thungaithlak zet in a rualpa Zalian i tumtahmi cu rak kham tum cun he le hnik thei tawk a suah ve. Thangbawng i ralrin awk lo lai te cuh cun Zalian cun a von bum ngah a zuak zi i, cutikah Zalian cun, "Kha a vei hnihnak ah cun ka lo bum ngah ngaingai ding ho kho maw?" ti zongah tla cun a vei hnihnak hrang mawi zet cun Thangbawng cu a von bum i, a kehlam kaiza thahri ah cun a thingtan cun na tuk lem lo cun a von thawisak. Zalian cun, "Nam ngai cu sisehla na kaiza hman ti lo, a ruh tiang hman a tan rupri thei ding a si si," ti a von ti tikah Thangbawng cun fimnak tampi a ngah phah. Hi lai caan ah hin Hnemtawi khal in phur a rak ngah ve thlang. An pahnih tla cun thaw an von suah i, cutikah Zalian cun, "Ka rual, hriamnam hman hi ṭha te i na zir a ṭul. Kan khua hi tulai kan dinhmun khal a ṭha lo zet hau khaw. Ziang maw titi i ral tawng ding i kan tawi kan vak suak ding tla a si ahcun tu i na dinhmun hi cun a cang thei lo ding. Ṭha tein tuini i ka lo tawng dan le tuini i in tawng dan i si hin zir ding tampi na nei," ti ah tla cun a rualpa Thangbawng cu thazaang a pe i, "Kha tun a vei hnihnak hrangah hong ding hnik law," ti ahcun a rualpa Thangbawng cu a ban cun a ceih tho vukvi i, cutikah Zalian cun, "Tuiṭum cu buan awk dan siseh aw," a ti zawngah Thangbawng i diartlang ah cun a von kaihsak. Thangbawng khal cun thatho zet cun a rualpa Zalian i duhsaknak pawl theithiam cun Zalian i diartlang tla cu na nawn cun a von kai ve. Zalian cun, "Kha," ti zawng le na nawn cun Thangbawng cu bingbilai let ko a von bin tup ti. Thangbawng cu a tlaknak lamah a taw lungto ah a von sawh ngah bet thawn na a ti i a ner nasa. A vei hnihnak khal ahcun Zalian cun ol ai tein Thangbawng cu a thluk lohli thei. A vei thumnak khal ahcun Thangbawng cu leidai lo cun tawkfang nawn a von cawi ṭuiṭo i Thangbawng cu a mang a bang ngaingai. Zalian cun, "Buan awk dan cu hitin a si. Na buanmi pa i thathlah lai caan te kha na theithiam a ṭul. Ziangtivek i lo thluk a tum, ziangtivekin lo bin tup ti a tum timi tla hi ṭha te i nangmah te lungfim tein a diartlang ah kai tahratin na ruatthiam a ṭul," a ti i, cuticun an pahnih cun he le hnik an buan aw. Hnemtawi tla cun a hmuh pek ah tla cun, "Himi ziang an cang saw?" a ti i, asinain a rak thlir cuahco ve ringring men. Tawkfang hnu ahcun Zalian khal cun a rualpa Thangbawng cu buan awk dan tla cu a zirh. Thapek dan, an buanmi pa i thathlah laifang te theih thei dan siseh, mi olte i va thluk dan tla cu a von sim. "Kha atu cu keimah i thluk tup ti von tum hnik law," ti ah tla cun Zalian cun a rualpa Thangbawng cu a von ngiar i Thangbawng khal cun tharum ngah fahran ti fam cu veikhat cu a von thluk zik i, asinain Zalian cu a tlu i lei a dai hlanah a rualpa Thangbawng amah thluk tumtu pa cu a thluk sal linglet thiam. Cutivek a theih tikah Thangbawng cu a mang a bang ngaingai. "Ka rual, nang hi ziang titin saw hivek thil hi na thei i na thiam? Na pa khan he le hnik thei tawk suah in a rak lo zirh ṭheu a si hi ti aw," a ti tikah cun Zalian khal cun, "Cui ruangah lo ziang, duhsaknak sangpi thawn si maw nang hi ka lo zirh? Na hnen i ka um loh lai caan khalah caan lawng na nei a si ahcun tu i kan buan awk sin dan le tu i kan sual awk sin dan pawl hi ṭha te i cinken tu maw?" ti ah tla cun a ti. An thawpi an von suah hlun hlo i an pahnih cun Hnemtawi tla cun, "E, nannih rualvah hi cu mi menmen nan si lo hi. Asinain U Thangbawng, tu cu na dai leng leh ding a si ahcun na tawhruknak ding kha ralring thlang aw la maw? Mizan sun vek thil kha cu cang nawn lo hram seh," tiah Hnemtawi khal cun thiam zet cun a rak capo ve. Thangbawng khal cun, "E, si tuk e, ka ralring tuk thlang ding," tiah cun a rak let ve i a rualpa Zalian tla cu Nicer a tel lo thawn a thinna zet ding le a thinhar ding tla cu ruat thiam sak tla cun Thangbawng tla cun, "Ruala, hi vek caan tla cu um kel a sisi, na thin nau hrim hrim aw hlah," tiah cun a von ti i an pahnih tla cun kuak an fawp i an cawl huah hi. Zalian tla cun Thangbawng te pahnih hnenah tla cun, "A remcang a si ahcun tipsun lam hi kei hi Lungpho lamah feh ding ka si i a ṭul dan i zirin kan lalpa a Rotinmang i thucah keng in ka tlawngvak suak ding. Ka dinhmun tla in a zir so a si ahcun Khuangtum khua tiang hmanh hi ka thleng tla a si thei men. Cutivek a si i ruangah cun ka hrangah hin Nicer hi hmuh ta tengteng ka duh i ziang tin le lam kan ti ding?" tiah cun a rualpa Thangbawng le Hnemtawi tla cu thu a von sut. Thangbawng cun phur zet le thatho zet cun, "Ruala, na tlawng ding a si ahcun zosawn na rualpi ding, kei tla ka man hau khaw, mahte i toih vah na hmang si, tuiṭum cu ka lo thlun ding hau khaw," a ti. Asinain Zalian cun, "E, si hlah e, ruala, nannih pahnih le Nicer ti lo hi cu rinsan tlak taktak rualpi ṭha khal ka nei lo. Cui ruangah ka toih ka vah sungah hin ka nu le ka naulei pawl rak kilkhawi rak tuamhlawmtu ding khal nan si. Cui ruangah nang tal inn ih na um lo ah inn hlumtu pa len ka nei nawn ta lo," tiah cun thiam zet cun Thang Bawng ih pumpek awknak cu a rak el. Cutikah cun Za Lian cun, "Ruala, tuizan lam hi Nicer te inn ah len ṭhat dan pa ngai in kan hong leng leh sin ding maw si? Mi kut em cu kan tuar lo kei cu maw?" tiah cun a ti ih Hnemtawi cun, "E, U Lian te, cuvek cu thil a ṭhat thei ka zum lo. Nicer ih pa Hrang Kio le a nu Ngun Nei hin ral vekin an lo hua ih na hrangah hin a ṭha lo pang ding, cu lawng si loin ka rualnu Nicer hrangah hin a har tuk sinsin pang ding. Ruahdan rem von ruat hnik uh law," tiah tla cun a ti. Thang Bawng tla cu a kuak tla cu fop kuvut vo phah cun, "A ziang ngah sawm nan thin phan ih, keimah Bualhmun khua soser Kaptei fapa Thang Bawng ka um a si si maw?" tiah cun capo thungai zet ti theih theih hmel keng cun cuticun a ron samsuak thut thi. Hnemtawi tla cu a hnih vek a rak suak lamlam. Thang Bawng cun, "Hitihin rem ka rak ruat. Tuizan hi Hnemtawi nang na rualnu Nicer hnenah na rak leng ding. Cuvek thotho in kannih rualvah khal kan hong pok tlang ding ih ka rualpa lawngte hi cu an sumhmun thingkhawn phenah a rak relh seh. Cuticun kei inn sungah ka rong lut ding ih tawkfang in ka pumna vekin ka cai ciling ding ih in buaipi in tawlrel rero lai fang tikcu le caan ah caan ṭha tikcu ziang maw can cu kan ngah thei ko ding," tiah a ti. Za Lian cun, "A ziang titin saw, kei lawng in hua an si lo pi, nangmah rori hmanh an lo hua tel ih cutivek ih nang lawng na va luh awkah teh," a ti ih Thang Bawng cun, "Thinphang hrimhrim hlah uh. Mani ti ni ah khan Nicer ih pa Hrang Kio in namtong ka pai hnenah a rong ser ṭhatter ih ka pa in a remcang a si ta le khon kan ṭheh ve ten kan hong lo pe ding ho kho a timi kha tuinik thingphur ih kan feh hlan tiang kha cu an rong hlam hrih lo ih khami kha remcang ah ka la ding. Namtong pe phah ding vekin ka lut ding ih Hnemtawi nang na rak um cia ding," tiah tla cun a remruah dan tla cu ṭha te cun Thang Bawng cun a rualpa Za Lian le a duhdawt zetmi Hnemtawi hnenah tla cun Nicer le Za Lian an biakawk theinak ding hrang ih caan ṭha an ngah theinak dingah cuticun a remruahnak cu a von sim. Za Lian khal cun ṭha tein a von ruat ih a rualpa Thang Bawng hin remruahnak tampi a rak nei ih rem khal a ruat thiam zet ti a theih tikah a lungawi tla cu a von hni ve hmukmi. Cuticun annih rualvah thumte khal cu an khualam pan cun an tlungkhawm hliahlo hai. Hi zan ah hin ziang lehlam bangtak hai kei maw?